Deni dvdvm vjv́nglv́m gvray dvbù shv̀ngmòng kà nø Mati 23 tut tiqciq kèní 12 vdòng taq kèní íe. Wekà Yesuí vsvng luksuk rì svng gø ang coqcv́nrì svng gø kàshø̀n nø dvrá svrarì nvng Pariserì nø muqshì tvlē dvrá kà pǿnashúrì íe. Wervt nø angmaqí namaq svng shèngøtnøng dv́ngte nø cv́n dvgøm ràe. Inìgø angmaqí wàò rì svng nø mècv̀nshìnøngni kadø íe wani angmaqí shø̀nò lòng angmaqí mvcv̀nò. Angmaqí nø vlishì we døngjá dvcøp dv̀ng vsvng rvtpuq taq hapmàòe. Iwe angmaq vdè nø werì kaq vkoqlv́m wohvm tiqchv̀mcè gø vngvt mvkv̀mshì. Angmaqí wàò bv̀nlì shvngbe nø vsvngí yv̄nglv́m rvt wàò we íe. Kadø íe wani angmaq bv̀mshì we kàru dikcèrì svng gø belaq hǿng yoqrì gø yv̀myv̀m wàshì yv̀ngshìe. Vrá angmaq nø bwérì nvng júrøt chø̀mrì taq téring we rúngrà nvng vsvng lap rúngtv̀ngrì taq wa rúng mvyǿe. Gvttø̀mø vpǿ kung gá rà we nvng vsvngí Rabiá wa nø gø rà we svng shúngshìe. Iwe namaq svng nø vsvngí Rabi tǿ mèdezv́rshìnøngni pàwálv́m wani namaqò shvngøtshú pè nø tiq pè wa èálànønge. Namaq shvngbe nø angnv̄m angchv́ng dvchǿng èínønge. Vrá rvgaq tø̀m taq kagǿ svng gø vpè mètø̄nøngni pàwálv́m wani namaq nvpè v̄llv́m nø muqlàng taqlapmø v̄l pè ang tiq gǿ wa èálànønge. Wemvdv̀mø namaq svng nø shølshú vgō wa nø gø tǿ mèdèzv́rshìnøngni pàwálv́m wani namaq svng shølshú vgō v̄llv́m nø Kristu ang tiq pè wa èálànønge. Namaq dvhø̀ taq rìng vtv̀ng pè nø namaq kaq dvzømshú lè wáshì ràe. Vdè svng shvringshì we kagǿ ínìgø cipshì yúng we vhúm lúngòe. Vdè cipshì gǿ kagǿ ínìgø wegǿ svng nø shvring lúngòe. Tvbǿshà we mòngkà taq mvngú nø shø̀myøng we taq Yesu Kristu nø Pariserì svng mvrà shvrì we kà wa shø̀n yv̀ngì. Pariserì nø gvray dvrá svng kv̀mnìcè wa kv̀m yv̀ngì. Dvrá svrarì nø Pariserì svng mècv̀nshìnøngni angmaqí shø̀n we shvngøt we yarì svng mècv̀nshìnøngni wa nø kàng Yesuí shø̀n yv̀ngà. Pariserìí nø vsvngí gvzà í rà dø leqlá nì wa gvzà vnvp dø gwàshì dvzøpshì we v́m bóy taq gvzà shvla we shvra taq nv̀mlat shvra lùshì we svra wa nø gø dvzv́rshì nø gvttø̀m rvgaq taq pàmvrà wa nø angmaqò dvshv́ngshì nøt vl we svng angmaqò laq yarì svng vyáshìlv́m rvt Kristu Yesuí shèngøt nìe. Kristu Yesu tiq gǿ wa namaqò svra íe wa lòng yv̄ng lunshìe. Wervt nø nøngmaq zúnshàì we lvpat taq ngà nø Kristu ǿngāe wa nø dvpéshì mèpvng mvcv̀nshìlv́m rvt Kristu Yesuí nøngmaq svng dèshvt nì we íe. Gvray mòngkà taq shìnøng we nv̀mchv̀ngrì shvngbe mvdv́m gvray mòngsø long laq tuq daq.